আঁর গাউসে পাক রিয়াজত গইত্তো। তো রিয়াজত গরিবার সমত শয়তানে রাতিয়া এক্কান সিংহাসনত বই থাইক্যে আকাশত। আকাশত্তুন ডাক দিয়ে, "এই আব্দুল কাদের, আঁই তোঁয়ার প্রভু আল্লাহ হইদ্দে, তোঁয়ার ইবাদতে আঁই খুশি অই গেইয়ি গই, বেশি খুশি অই গেইয়ি। ও আব্দুল কাদের, তুঁই এন কেন গরি ইবাদত গরিত ফারো, আঁই তোঁয়ার উঅরে রাজি অই গেইয়ি গই।" আঁর গাউসে পাক বোলে উঅরমিক্যা চাই দেহের দে সিংহাসনর মইধ্যে ছায়া দেহা যার। ও তুই খোদা দাবি গইত্তো লাইগ্যো, আঁর লই হতা হইতো লাইগ্যো, আঁর প্রভু হইতো লাইগ্যো। গাউসে পাক হঅদ্দে, এলমত আনের, এলমত আনের, খোদা দেহা দিত ফারে, ঠিক আছে, কিন্তু আঁর খোদায় তো একলা দেহা ন দিবো, দেহা দিবার সমত মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহ সাথে থাইবো। উচ্চ আওয়াজে বলুন সুবহানাল্লাহ। আরে, তোঁয়ার উয়ারে রসুলুল্লাহরে ন দেহির, তইলে তুই তো শয়তান অইবি দে, খোদা অইত ন ফারো। ইতে বোলে এত্তুন ডাক মাইজ্জে, "ও আব্দুল কাদের, তোঁয়ার গেয়ানে তোঁয়ারে বাঁচাই ফেলাইয়্যে।" এন হঅনর সাথে সাথে আঁর গাউসে পাকে ডাক মাইজ্জে, "শয়তান, আঁরে আবার ধোঁকা ন দিস, আঁর গেয়ানে আঁরে ন বাঁচায়, আঁর গেয়ানে ন বাঁচায়, আঁরে বাঁচাইয়্যে দে আঁর নবীর প্রেম, আঁরে বাঁচাইয়্যে দে আঁর নবীর এশকে মুস্তাফা, আঁরে বাঁচাইয়্যে দে নবীর উঅরে নির্ভর গরনে। আঁই জানি দে আল্লাহ আঁরে দেহা দিলে আঁর নবীও সাথে থাকিবো। তোর এডে আঁর নবী নাই দেই তোরে খোদা মনে ন গরি দে। আঁর নবী যদি থাইকতো, তোরে খোদা মনে গইত্তাম। আর শয়তান, তুই তো হনদিন আঁর নবীরে ঢাকে আনিত ন ফারিবি। ও শয়তান, আঁর নবীর প্রেমে আঁরে বাঁচাইয়্যে, এশকে মুস্তাফা আঁরে বাঁচাইয়্যে।" এ হতা হঅনর ফরেদি শয়তান ধাই গিয়ে গই। দুনিয়ার মানুষ অল, আঁর বাপ ভাই অল, অনে বাঁইচতো চাইলে নবীর প্রেম লাগিবো, ইমানদার অইতো চাইলে নবী লাগিবো, মুমিনে কামেল অইতো চাইলে নবী লাগিবো। আল্লাহ আল্লাহ গরিয়েরে জীবনত আল্লাহরে ন ফাইবান, আঁর নবীরে ছারিয়েরে আল্লাহরে ফা ন যায়। এশকে মুস্তাফা অন্তরত ধারণ গইল্লে আল্লাহরে ফাইবান। جس دل میں عشقِ محبوبِ خدا حاصل نہیں، لاکھوں مومن ہو مگر ایمان میں کامل نہیں۔ যার অন্তরত এশকে মুস্তাফা ন থাইবো, ইতে যেদিক্কিন ইমানদার দাবি গরক, ইতে মুমিনে কামিল অই ন ফারিবো। এশকে মুস্তাফা ইমানর মাপকাঠি। উচ্চ আওয়াজে বলুন সুবহানাল্লাহ। نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ غوثیہ۔